Arka kapıdan. Büyük kapıdan. Aynen, aynen. Gönderdim, o bir tanesi Hüseyin'i bulamadı zaten. Bir tanesi buldu. Estağfirullah. Serwet bin Hızır, yan zî Xıdır. Hızır bin Servet. Evet, Hızır bin Servet. El Hüseyin. Bin. Hüseyin. Şu an ona yetişemeyiz, ulaşamayız. Biz ona Bin Servet, El Hüseyin bin Abdülhamid. Newe ma mîyan de Îşxaley de, nezdîyê kîlîseya Saint George de, verê ney di serrî ma tîya dest bi kenden kerd. Wexto ku ma kend, ma dî ke yew kîtabe vijya. Ena kîtabe ser o vano El Feqîr Rehmetullahî Serwet bin Xidir, yan zî Xizir. Yanî vano ke lajê Serwetî Xizirî yew tîya di yew çî viraşto. Ma no kîtabe ra fehm kenê ke tîya di yew hemam viraşto. Çi semed ra ma fehm kenê? Uca de wexto ku ma kend, hemam vejîya werte. Xwura ena kîtabe wextê behdê hicrî de 400 yan zî 500 de, ma vajê 1150 de, bi herfanê celî sulus ya amo viraştiş. Uca hem goreyê herfa hem zî goreyê nuştişî ma fehm kenê ke wextê Artuklîyan de tîya di yew hemam virazîyayo. Lê belê wext verî însana vatê ke ena kîlîse wexto ku Artuklî ame ewtîya, ena kîlîse açarnaya kerda hemam. Ena kîtabe vana ke o raşt nîyo. Wextê Artuklîyan de na kîlîse nîyamaya açarnayîş, yanî nêaçarnaya hemame. Wexto Artuklî ame, ena kîlîse dîya, bi hurmeta nêaçarnaya hemam. Vato ke ma te yew hemam virazê. Nezdîyê kîlîse, kîlîseya Saint George dî yew hemam viraşto û Xizirî, yan zî Xidirî namedê xo ya viraşto. Yew xeyrat viraşto. O semed ra na kîtabe zaf muhîm a. Kendena ma do ewtîya dewam bikero. Enewa ma are dayo, mabeyn dayo. Yew ser, di serî dima ma do fina dest pa bikerê, ma do ewtîya bikenenê. Wexto ku ma bikenê, beno ke no çîzî ma bewnê ke ya kemî yo, yan zî şaş o. Enewe ma fehm kerdo ke na kîlîse tew hemam nêbîya. No zaf muhîm o. Wextê Artuklîyan de tîya di yew hemam virazîyayo. Uca hem hemam vijya, hem aw vijya, hem zî kîtabe vijya. Wextê Artuklîyan de 1150 de ameyo viraştiş. O semed ra no zaf muhîm o. Ez wazena ke mileta ma bîro na muzeya ma, Muzexaneya Diyarbekirî bivîno. Îşxala cayendo zaf muhîm o. Ma vacê camîya Hezretî Sileymanî, tirba sehabeya tîya de esta, hemam esto, kîlîse esta, tirba hukimdarê Merwanî ya esta. Heme çî tîya de esto, wa bîrê mileta ma Diyarbekirî jî wa bîrê bivînê, mileta ma teber ra zî wa bîrê bivînê. Heqeten Diyarbekir bi xwu zî, Îşxale zî bi xwu zî zaf zaf weş o. Ez bawer kena ke mileta ma bîro ewtîya bivîno, êdo zaf kêfweş bê.